El raboset y la raboseta. Yera una vegada un raboset y una raboseta molt amigos. Chugaban chuntos, correban chuntos, y es dos anaban chuntos a buscar garrabons y panars de mel ta menchar. Un día que caminaban cerca del llugar, se van trobar 1 euro. «Mira, raboset, 1 euro! Anem a casa Prugente a comprar mel.» «Buens días, sinyor Jaime. Tenim 1 euro y querim comprar un poco de mel.» «Oh, la mel ye un poco mes cara, pero to'n donaré un potet chico», les va respondre el sinyor Jaime. El raboset y la raboseta se'n van anar a un prau a menchar-se la mel. El raboset le va dir a la raboseta: «No te menches tota la mel, cal guardar-ne un poco ta demá. Pero coma no me fío de tu, el que tienga el meligo untau de mel será el que se l'ha menchau.» «Bueno», va dir la raboseta, inocent. El raboset y la raboseta se'n van anar a dormir. Van dormir y van soniar dan mel y abelletas que fan la mel. Pero allá a michanit, el raboset se va llevantar y se va menchar tota la mel. Dispués le va untar el meligo a la raboseta y se va chetar content. Pel maitino, el raboset va despertar la raboseta gritant: «Raboseta, raboseta, t'has menchau la mel!» «Yo? Si estaba dormint», va dir la raboseta, frotant-se es uells. «Que te digo que t'has menchau la mel, raboseta. A vere, amostra-me el meligo.» La pobra raboseta se va destapar el meligo y el teniba tot untau de mel. No enteneba res de lo que le pasaba. La raboseta, molt rabiosa, le va dir al raboset: «Has siu tu el que m'ha untau el meligo, ya no quiero ser mes amiga tuya.» Y es dos van estar sin ragonar-se un puyal de días. Y cuento contau, per la chuminera s'ha escapau.